Per l'inconveniente, ci vedremo domani sera e sicuramente andrà tutto meglio. Che la notte buia e profonda sia con voi. E con il tuo spirito. Stasira, anche la òlta se de chèl che gh'è riàt. Vabbè, ma sarà de là domà sira, alura, 'l vegnerà ché domà sira. Certo. E pensà che chi non piega sta funziona come. Dai té, certo che de Piero, no, che gh'è, chissà quace che ghe n'è, né. Alura, sèm amò bèi che l' s'è sbagliàt, che l' sìes San Piero in persuna. Certo che sì. Bisognerà pròpe che 'l tò rappresentante di pompe funebri domà sira l'istaghe atènt a ciamà ol nòst Piero Baciò, se de nò, chissà cosa 'l ma rìa la stèssa òlta. Pòta mama, té. Scólta, mama, mé adèss l'è tarde, 'ndó 'n lècc perché domà matina gh'ó de leà sö prèst. Pórte vià ol taulì e 'ndó 'n lècc. Va bene, dai. Va bene? Buonanotte, Pina. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Se gh'è, Pina, gh'ét vést ol diàol? Ma ardìl! Cosa gh'è? Ma, Madonna, ma che cos'è? Sì, il fantasma del Piero per servirla. Che del Piero? Piero Sarneta? Certo, chèl de prima, quace Piero ölì troà ché amò? Ma gh'éret mia de sparì? No, a mé i m'à dóma ciamàt, ma nigü m'à dìcc de sparì. E cosa spètet a sparì? Perché gh'ó mia tata òia. Che manéra? Perché in zó la strada a l'è in discesa, ma a robàt indré gh'è de rampà compàgn de möi. Sé, ó capìt, ma se ta sét ü spirito, ta gh'avrèsset de pisà mia tat e fà mia tata fadiga a turnà indré, né, de 'ndó te sé riàt. Vabbè, ma ol fato l'è ön óter, insoma, pöde dìvela töta? Dai, cöntemela sö töta, dai. Dai, dìmela töta. Ol fato l'è che mé se regórde piö la strada de turnà indré. Oh, mé ma se regórde mia la strada de turnà indré, perché in zó i t'à guidàt té. Ma alura cosa ölerèsset fà, stà ché in de nòsta cà per töta la éta? No, no, per töta la éta no, ma per töta la mórt sé. Oh! Ma cosa 'n pödrèss fà nóter per ötàt? Ah, gh'ó pura che ghe sìes mia tat de fà. Quando 'l mörerà ergü 'n chèla cà ché, alura ghe correró dré, ma prima negót de fà. Come? Come? Come dìset? E sé che me par mia de parlà giaponés, ó dìcc che quando 'l mörerà ergü 'n chèla cà ché, ghe correró dré, ma prima negót de fà. Negót de fà! Òstia, ché la sa fà spèssa! Ma pròpe in chèla cà ché? Sé, pròpe in chèla cà ché. Ma intènde del paìs? Per esèmpe, só mia mé, la zia di Mignaghe, che la gh'à 93 agn, la gh'à tat de chèl catàr che la someà ü tratùr. Opure, no, ol mé amìs Girolamo, ol Ciapamósche, l'à ciapàt ol catus cerebràl, e l'è là che 'l spèta che l'istìnche fò come ü colòter. No, assolutamente no. Mé ghe correró dré al prim che l'istìnca fò in chèla cà ché. Punto e basta. Punto e basta! Ma arda té cosa 'l gh'éra de capità. Almeno se la födèss servida a ergót la tò seduta spiritosa de stasira. Bisognerà pròpe che chèl là a l'istaghe atènt a ciamà pròpe chèl nòst de Piero, e mia chèsto ché. Ma ol vòst Piero Baciò, anche se i l'èss ciamàt, al pödìa mia ègn in zó l'istèss. Perché? Perché 'l pödìa mia ègn in zó? Ma perché l'éra dré a stüdià sö con d'ün àngel, ü di sò sòci, né, la manéra de tègn a mà ü pó in de la gestiù di spése del paradìs. Tègn ü pó sö, sö lé. Ma alura al völ dì che ol mé Piero l'è in paradìs. Certo che l'è in paradìs, e pò a mé se ölì saìl. M'à fàcc ü pó d'agn al purgatòre e dòpo i m'à ciamàcc al pià de sura. E cosa i avrèss decidìt per tègn a mà in di spése del paradìs? De ènd töcc i crus d'ór di cardinài e töcc i anèi di èscof. Ma scüsa, ma chèl lé, a gh'à mia de pensàga ol Signùr? No, no, lü l'è fò de discüssiù. Perché l'è fò de discüssiù, ol Signùr? Ma perché al gh'à i mà büse. Ma come? Ah, al gh'à i mà büse. Ma alura té te l'é cunussìt ol nòst Piero? Óter che cunussìl, an sé du amìs. Sé, insèma an n'à facc de töcc i culùr. Ah, sé? E per caso t'avrèssel mai parlàt di palanche che l'à enzìt a la Sisal? Eh sé, me n'à parlàt töcc i dé. Ma perché? E 'l t'à dìcc indó che l'i à scundìde? Certo che me l'à dìcc. Ma alura té te 'l sét indó che l'i à scundìde? Certo che 'l só. Ma alura dìmel, nò, lé, fiöl de la Madóna. Ve l'ó dìcc che ve 'l digheró in del momènt che partiró de ché, quando pöderó coriga dré a ü che 'l mörerà 'n chèla cà ché. E se nóter an ta fèss dì öna quach mèsse, con d'ü bèl ufésse e magare anche la schola cantorum? Eh? No? Magare an ta pórta i fiùr frèsch töcc i dé sö la tò tomba, eh? No, perché te spiéghe, i mèsse i me ocór mia perché só zamò in paradìs. Ai fiùr la ghe pènsa la mé moér, chèla tegnuna, che mi mèt dét de plastica, issé i düra töt l'an. E te digheró de piö, che se ghe rìe a comparìga denante almeno öna ólta, a la fó mör de crepacör chèla bröta bèstia. Chèla bèstia? Chèla bèstia? Perché l'à mai desmetìt de parlà mal de mé, che sére lazarù, e ciochetù, e maiapà a tradimènt. Dai, dai, Piero, dai, Pierino, dìmel indó che l'à scundìt i palanche. Adama. Dai, che me sì. Te crèdet che te dighe gnà a mé? Ma per fórsa, só zamò mórt. A l'è zamò mórt! Ma té, però öna solussiù gh'ét de troàla, eh. An pöl mia tègnel ché in cà chèl laùr ché. Cosa ölerèsset fà? Mètel de fò 'n del curtìl che se 'l passa ergü al ma stinca fò de la pura. Dai dóca, pò a óter, dìm öna mà. Cosa farèssef in chèla situassiù ché, se gh'èssef ü fantasma in de òsta cà, che per de piö al völ indà vià quando 'l mörerà ergü de nóter? Pensìga sö bé e sirchì de troà öna sulüssiù, ma fì a la svèlta, e fìm saì prima che 'l cumince ol segónd tép.